ଏ ତେ ବସଲା। କେନ୍ତା କରବୁ ଏ ଗଟେ ନାଇ ମାରା, ଜିବନ ଜେନ୍ତି ଦକ ଦକ ଲାଗଲାନି। ତର ଲଗେ ଅଲେ ଦସଟା ପାରା ଆଚେ କି ନାଇ? ମର ଲଗେ ନାଇ ନା। କେନ୍ତା ଅଲେ ସେଟିଂ କର କାଇ ଅ? କେନ୍ତା କରି ସେଟିଂ କରବୁ? ଗଟେ ଟା ନାଇ ମାରା, ଜିବନ ଜେନ୍ତି ଦକ ଦକ ଲାଗଲାନି। କୁରପା ଆଇତେ ରଇସି ତେ। କୁରପା ଆଇତେ ରଇସି, କୁରପା ଲଗେ ରଇସି। କୁରପା ଲଗେ ତାର ମୁନା ତାନେ ଗଟେ ଟା ଆଟନି ନା ବାରେ। ତାରପର ବାବା ଗୁରୁପ ଡାବୁ ଉଟାଇଲା ଆଚେ ନା? ଗୁରୁପ ଡାବୁ ଉଟାଇଲା ଆଚେ। ତାରପର ବାବା? ହଁ। ଅ, ଇସି ଆନ୍ଦ୍ରା ବାଲା ମନା ସିରି ଲାଗାଇ ଉଟାଇ ରଇସି ଆକା। ହଁ। ତାକେ ଆକା କଇଲେ ଅଇସି। ତାକେ ଆକା କ ତା। ଟାଇମ ଅଇଲାନି କାଇ, ଆଇସି ବେ ର ର। କେନେ କାଇ ଜାଇସି ଜେ, ଆମର ଲଗେ ତ ଆଇସି ଆରି। ଆମର ଟା ଦିନକେ ଚଲି କାଇସି ଜେ। ତାର କାଇ କଇଲି କାଇକି ମୁନା ତାନେ ଗଟେ ଆଟାନା ବାରେ ବଲି ନି। ସବୁ ବାଟେ ଚଲି କାଇବା ବାଟେ ଆକା ରଇସି। ଗଟେ ଆଟାନା ମିଲେ ଆର ମୁନା ତାନେ। କେନ୍ତା ନା ସୁରୁ କାତା ବୁଡୁର ବୁଡୁର ଲାସନି। କେନ୍ତା କରବୁ, ଡାବୁ ଡବା ନାଇ। ସିରା ପାଇ ବସି ଦେଲୁଚୁ। ଆଚେ କି ନାଇ? ନା। ଗଟେ ଆଟାନା କାଇ କି। ତକେ ତ ଜାଗଲୁଚୁ। ମକେ କନ୍ତି ଆଚେ? ଏ, ତମ ବାବା ଡାବୁ ଉଟାଇଲା ଆଚେ କାଇ ଅ। ଅଇ, 200 ବେଟି ଆନଲେ ନାଇ ଅ। ଆମ ବାବା ଡାବୁ ଉଟାଇ ଲେ। ଗୁରୁପ ଡାବୁ ଉଟାଇଲା ଆଚେ କାଇ। କାଇଟା, ସବୁଦିନ ଆମେ ଆକା ମାଗି ଦେଇତେ ରେ କେନ୍ତା। ସେ ପେଡି ଲଗେ ସମୟ ଲାଗସି ବେଟି ଆନଲେ। କନ ସବୁଦିନ ମାଗି ଦିଲା? ନଇଲେ। କାଲି ମାଗି ଦିଲି ନା। ମାଗି ଦିଲା କାଲି ନା। ମାତର ତର ମୁନାଇ ତାନେ 10 ଟାଙ୍କା ଗଟେ ନା ବାର କରୁସ ନା। କେବେ ନା ବାର ନା। ଅଇ, ଆଜି ଜେନ୍ତା କରି ଅଲେ ତମ ବାବା ଉଟାଇଲା ଆଚେ, 100 200 ମାଗି ଆନଲେ ନାଇ କି? ଆମ ବାବା ମକେ ଦେଇସି କି ନା? ମାଗଲେ କାଇପାଇ ନା ଦେ, କିଅ ଦେବା? ଗାଁ କର ଜିବି ବଲାର ତ ମାଗ କି ନା ତୁ। ନଇଲେ ଆଜକା ଜିବନ ଦକ ଦକ ଲାଗଲା। ଗୁରୁପ ଡାବୁ ଉଟାଇଲା ଆଚେ ନା, 200 ଟାଙ୍କା ମାଗଲେ ନା ଦେ ଜେ। ଗୁରୁପ ଡାବୁ ଉଟାଇଲ ତାର ପାଇ ସେ ସିନା ଗର। 10,000 ଉଟାଇଲା ଆଚେ, 200 ଟାଙ୍କା ନା ଦେ କି ମାଗଲେ? ନା ଦେ ନା। ଦେଇସି ଅ, ମାଗ, ଚିକେନ ଟା ଅଲେ କର, ନଇଲେ ନା ଅଇଲାନି। ର ଏ ଜାଇ ଦେକବି, 100 200 ଅଲେ କଜି ଆନି ଦେକବି ର ଏ। କଜି ଆନି ଦେକବି ବଲ ନାଇ, ନିଦାନ ସେ କଜି ଆନ। କଜି ଆନବି ନା। ନିଦାନ ସେ, ନଇଲେ କାଇଟା ଜିବନ, ଜିବନ ଦକ ଦକ ଲାଗଲାନି, ରାତି କାଇଲା ଟା। ଆନବି ନା ର। ଜାଇ ଦେକବି ର। ଆଲେ ଜାଇ ଦେକ, ଜାଇ ଦେକ, ଜା। ହ୍ୟାଲୋ। ଦେଇସି କି ନାଇ ଆମର ବାବା, ଆରି କେନ୍ତା କରବାର ବେ, କାଇ ବଲି ମାଗି ଆନବି, ଏମନ ଆରି ସବୁଦିନ ଅଇଗାଲାନି, ମୁଇ ଆରି ଅଦିକ ଚଲି କାଇଲିନି ଆରି। ସାବାସ ବେଟା। ଆରି ଜାଇ ଦେକବି, ଜେନ୍ତା କରି ଅଲେ ମାଗି ଆନବି, କନ୍ତି ଅଲେ ଜିବି ବଲି କି ନା ଆରି କାଇ। ଜାଇ ଦେକଲେ ଆକା। ଆଲେ ଗାଲାନି ମାଗି ଆନସି, କେନ୍ତା। କୁରପା ଗାଲା ଆଚେ କାଇ ର, ମାଗି ଆନସି ବେ କାଇ। ଦେବାର ଅଇସି। ପୁରା ପରା ସ। କନ୍ତି କନ୍ତି କାଟା? ପିଲା କନ୍ତି ଉଟି ଗାଲା ବଲଲେ ନି। ଦାରୁ ପତର କା ନାଇ, କାଇଟା ନାଇ। ଜେ କାଇ ପାଙ୍ଗୁଆ ପାଙ୍ଗୁଆ ପିଲାକେ ପସବାର କି, ମୁଇ ରାନ୍ଦି ସବୁଦିନ ଦେବାର, ବଡ ଜାଟି ଅଇଗାଲା। କେନ୍ତା କଲେ କେନ୍ତା ଅଇସି ବେ। ପିଲାକେ ଅଲେ କନ୍ତିର ବୁଆରି ଗଟେ ଦେକ ବଲଲେ ଦେକେ ନାଇ, କାଇ ନାଇ। ଏଟା କାଇ ଉନା ଜାଟି କି? ମୁଇ ଏକଲା ଲକ ବଲେ, ଇତି କାଇ କାଟ କରବି, ରାନ୍ଦି ଦେବି କି ତାକେ, ମୁଇ କାଟ କରବି କି, ବେଡାଇ ଜିବି କି, କନ୍ତି କାଇ କୁଲିକେ ଜିବି? ବୁତି କୁଲି ସବୁ କରବାର, କାଇଟା କରବାର, କନ୍ତି କେନ୍ତା କରବାର, ପିଲାର ବୁଦି ମିସା ଟିକ ନାଇ। ବଡ ଜାଟି ଏଟା, କେନ୍ତା କରି ଜିଇବାର ବେ, ବଡ ଜାଟି ଅଇଗାଲା ଏଟା। ବଡ ଜାଟି ଅଇଗାଲା, ବଡ ଜାଟି ଅଇଗାଲା। ଏଟା କନ୍ତି ଗାଲା, କାଇଟା କଲା, ଗଟେକ ପିଲା ପାଇଲିଚି ନା, ଏତେକ ନାଇ ସୁରତା ନଇଲା ପିଲା ପାଇଲେ, କାଇ ଲଡା ଦେକଚି ବେ। ଜିଉନା ନାଇ, କାଉନା ନାଇ, ଜେ ରାନ୍ଦା ନାଇ, ବାଡା ନାଇ, କାଇଟା ନାଇ। କନ କାମ ଦାମ କଲେ ତ କନ୍ତି ଅଲେ 5 ଟାଙ୍କା ଆନବାର ଅଇସି। ଜେଡେ ବେଲେ ଅଲେ ଏନ୍ତା ଡାଣ୍ଡେ ବୁଲତେ ର ନ ତ, କେତେକ ବୁଲୁସ ଆରି ବୁଲ। ବୁଲ ତ କାଇଟା ନା କଇବି। କାଇ ବୁଲି ଲାଗଲେ କାମ ଦାମ ତ ବାତ ବାଡ, ମୁଇ କାଇବି। ଇତି କେ ରାନ୍ଦି ଦେଇସି କି ତକେ? ବାତ ଦେ ଅ। ବାତ ବଲେ କାଲି କଣ୍ଡେକ ରାନ୍ଦଲି ଅ, ସେଟା କାଇ ଦେଲି ନାଇ ନି, ବିଲକୁଲ ରାନ୍ଦବାର ଆଚେ। ନାଇ, ତୁଇ କଲ କଲ ନା ମକେ ସବୁ ବେଲେ କାଇ। ଚାନେକ ଅଇଲାକେ ଚାନେ ଦେକାଇ ନା ଅଲୁସ ତୁଇ ବଲେ କାଇ। କେନ୍ତା କରବାର କ ତ? ତର ବେସି ଦାନ୍ଦା ଅଇଗାଲାନି ଅ। ମୁଇ କାଇ କାଇଟା କଲେ କାଇଟା ଅଇସି ବେ। ତୁଇ କେନେ କନି ଟା ଆନ ନଇଲେ। ତୁଇ ଆନ ଆରି ତୁଇ ରାନ୍ଦ ନି। ମକେ ପେଜ ଗୁଡି ଦେଲେ ଦେ ନଇଲେ ନାଇ, ଜା। ଅ, ଜେଡେ ବେଲା ଆରି ମୁଇ ରାନ୍ଦି ଦେବି। ଇତି ଦାରୁ ନାଇ, ପତର ନାଇ, କାଇଟା ନାଇ। ଦେକଲୁସ ନି କି? ସବୁ ଆନବାର ଆଚେ। ପିଲା ବଲି ଗଟେ ନାଇ କି? ବାବାକେ ଅଲେ ଅଲପ ଚିନ୍ତା ନାଇ କି ତକେ? ଅଲପ ଚିନ୍ତା ନାଇ ତକେ? ଆୟ ଲକ ଅଇଗାଲା ତମେ। ପିଲା ବାବା ନାଇ କି, ଟିକ ରଇବାର ଆଚେ ଅ। ଗଟେ କାମ କରବାର ଅଇସି। ଆରି ତୁଇ ନାଇ କି ଜେଡେ ବେଲା ଜୁଲି କରି ବୁଲତେ ରଇସୁ ବଲ, ମୁଇ କାଇଟା କରବି କ ତ? ଗୁରୁପ ଡାବୁ ଉଟାଇ ରଇଲୁସ, କାଇ କଲୁ ସେଟା? ଗୁରୁପ ଡାବୁ ବଲ ସେଟା କାଇଟା ମିସା କଲି କାଇଟା କଲି। ମକେ ଆକା ଡାବୁ ଜେଡେ ବେଲା ମାଗ। ଜେଡେ ବେଲା ମକେ ମାଗ, ମୁଇ କେତେକ କନ୍ତି ରାନ୍ଦି ଦେବି କ ତ। କାଲିକେ ଗୁରୁପ ଲାଗାଇବାଇ, ଗୁରୁପ ଡାବୁ ବାନ୍ଦବାର, ଆରି ଗୁରୁପ ଡାବୁ କାଇ କଲୁସ ବଲେ କାଇ। ଉଟାଇ ରଇଲୁସ କାଇ କି? ଅ, ବାନ୍ଦବାର ଆଚେ। ଆରି ବାନ୍ଦବୁସ, ଆରି ଉଟାଇବୁସ। ଅଇ, ଉଟାଇଲେ ତ ବାନ୍ଦବୁସ। ସେ ଡାବୁ କାଇ କଲୁସ ନି? କାଇ କଲୁସ, ଗୁରୁପ ଡାବୁ କାଲି ବାନ୍ଦବାର ଆଚେ, ମୁଇ କେନ୍ତା କେନ୍ତା କରି ଜଗାଡ କଲିଚି, କାଲି ଗୁରୁପ ଲାଗାଇବାଇ। କାଲିକେ। ମକେ 200 ଟାଙ୍କା ଅଲେ ଦେ, ମୁଇ ଜିବାର ଆଚେ। ଜିବାର ଆଚେ ବଲଲେ ତୁଇ ଜାଇ ର ନା ତେନେ। ତୁଇ ଦେବୁସ କି ନାଇ ଗଟେ କାତା କ। ନଇଲେ ମୁଇ ଜିବି। ମର ଲଗେ ନାଇ ଅ, ମୁଇ କାଲି ଗୁରୁପ ବାନ୍ଦବି ତା। ମର ଜିବନ ଅସୁସ୍ଥ। ତୁଇ ଦେବୁସ କି ନାଇ ଅ? ଦେବୁସ କି ନାଇ ବଲଲେ ଗୁରୁପ ଡାବୁ ମୁଇ କେନ୍ତା କରି ଦେଇ, ଦିନକେ କେତେକ ଦେବାର, କିଅ ବିଚାର କର ନାଇ ମକେ। ତୁଇ ଦେବୁସ କି ନାଇ? କନ୍ତି ଲୁକାଇ ରଇଲେ ବେଟବି ଆରି ନେବି ଦେକ ନଇଲେ। ବେଟି କରି ନେବୁସ ନାଇ ଜେ। ବଲ ସବୁ ତର ଆକା ସବୁ ଜାକ ନା, ମର କାଇଟା ନାଇ ନି। ଇତି ଦେକ ନି ସାଗ ନୁନ ସବୁ ଗେନବାର, କନ୍ତିର ଦାରୁ, କନ୍ତିର ପତର, ରାନ୍ଦା ବାଡା କରବାର। ତୁଇ ତ ବୁଲତେ ର, ଆରି ବେଟି କରି ନେବି? ହଁ, ସେନ୍ତି ନେ, କେତେକ ନେବୁସ ଅଲେ ନେ। ଜା, ମୁଇ ବାତ କାଇବାର, ତୁଇ ଜା, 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 କା, କା, କା। ଜା। କା, ଚାନେ। ଅଇ କାଇ, ଜେଡେ ବେଲା ଅଲେ ବିଜାର କରି ଦେଇତେ ରଇସି। ତୁଇ କା, କା, କା। ଜିବୁସ କି ନାଇ, ତୁଇ ମର ଜା, ଜା, କା, ଜା, କା। କାଇଟା ନାଇ ମକେ, ଜା। ତର ସଙ୍ଗେ ନାଇ, କଲ କଲ ନାଇ, ଜା, ଗାଲିନି, ଗାଲିନି। ଜା, ଜା, ଜା। ମର ମନ ଗାଲିନି। ଡକରା କନ୍ତି ଅଲେ ଲୁକାଇ ରଇସି, ଆରି ଟା ବେଟି ନେବାର ଆଚେ। ନା ନେଲେ ନାଇ, ଆଜି କାଇବାର ନାଇ ନଇଲେ। ବେଟି, ବେଟି। The next day. ନା, ଡାବୁ। ତୁଇ କେତେ ନା? ଡାବୁ ଆଜି ଆଇସି ବଡ ଲକ କାତା, ନା ବାନ୍ଦଲେ ନା ଜାଏ, ବଡ ଲକ କାତା। ଆମେ ରକସୁ। ତମ ବାବା ଆଚେ କି ନାଇ ନା? ଆରେ ଏ ମନା ଦିସେ ନାଇ, କେନେ ଗାଲା ଆଚେ, ଗରେ ଆଚେ କି ନାଇ ଡକରା? ଡକରା ଗରେ ଆଚେ, ପିଲା ତ ମଟାଇ ବୁଲଲାନି ଅ। ସେ ଉଟାଇ ରଇସି 5-6,000। କେନ୍ତା ଅଇସି ସେ ସବୁ ଟାଙ୍କା ତ। 6,000 ନେଇ ରଇସି, ସେ କେନ୍ତା କରତେ ଅଲେ। ଜେଟା ଅଲେ ଆତେ ଡାବୁ ଆଚେ କି ନାଇ, ତାରପର ସେଟା ତ ଇଏ କରବା ପଡସି ନା। ଆଇସି ବେ। ତୁଇ କେତେ ନେଇଚୁସ ରେ? 1500 ନାଇ। ଡାବୁ ବାନ୍ଦବା, ହଁ। ଡକରା ଡାକି ଗାଲି ତା କାଇ କି? ଆଇସି, ଆଇସି। ନା, ଡାକି ଦେବାର ଆରେ। ସେ ଜବର। ସାର୍, ଏଠି କଲେକ୍ସନ୍ କର, ମୁଁ ସିଆଡ଼େ କଲେକ୍ସନ୍ କରିକିନା ଆସୁଛି। ଆପଣ ସିଆଡ଼େ ଯିବେ, ସାର୍? ହଁ। ହଉ, ଠିକ୍ ଅଛି। ତୁମେ ଏଇଠି କଲେକ୍ସନ୍ କର, ମୁଁ ସେଇଟା ଦେଖୁଛି ଆଉ। ପଇସା ନଦେଲା ତୁମେ ବୁଝିବ ନାହିଁ। ଠିକ୍ ଅଛି। ସମସ୍ତେ କଲେକ୍ସନ୍ କରିକିନା ଆସିବେ ଆଉ। ଠିକ୍ ଅଛି, ଠିକ୍ ଅଛି। ଏ ଆଜ୍ଞା ଆଇଲା ନା। ନମସ୍କାର, ନମସ୍କାର, ନମସ୍କାର। କୋଉଠି ଫୁଟା ଉଠାନ ଦିଆ? ବଡ଼ି ବଡ଼ ଏଇ। ଅଛି ବାବା। ସବୁ ବସିଛ କି? ଏ ପାଖ ବସ ଆଜ୍ଞା, ଆସ। ଆସ, ଆସ, ଏଇଠି ଆସ। ବସ, ବସ। ବସି ଯାଅ ଏଇଠି। କେମିତି ଏତେ ଲେଟ୍ ହେଇଗଲା? ଲେଟ୍ ହେଇଗଲା, ଆମର ସାର୍ ଜଣେ ଆସିଥିଲେ। କେତେ ଲୋକ ନାଇଁ ତା ବୋଲା ତୁମି? ପଇସା କେତେ କଲେକ୍ସନ୍ ହେଇଛି ରେ? ଛଅ ଲୋକର ହେଇଛି ଆଜ୍ଞା, ଆରି ତିନି ଲୋକର ହେଇ ନାଇଁ ତା। କୁଆଡ଼େ କୁଆଡ଼େ ଗଲେ ସବୁ? କୁଆଡ଼େ? ଗୋରୁ ବାଟିକି ଆସୁଛନ୍ତି। ନାଇଁ କି ଗୋରୁ ବାଡ଼କେ ବେଡ଼ାର ଯାଇଛନ୍ତି, ତାଙ୍କୁ ଖବର ପଠେଇଲା ବାବୁ। ଯିବୁ କି ବାବୁ, ଡାକି ଆଣୁ ଟିକେ। ବାବୁ ଯା, ଯା, ଡାକି ଆଣ, ଯା, ତାଙ୍କୁ ଯା। କାଇଁ ଆମର ଟାନରେ କଲେକ୍ସନ୍ କରିଦେଇଥିଲେ। ବଗିରେ କିଏ ଗାଈ ଚରେଇ ଯାଇଛି, କିଏ ବେଡ଼ାକୁ ଯାଇଛି। ପଇସା ନେଲା ବେଳେ ଆସିକିନା ଉଠେଇ ଉଠେଇ ନେଇଯିବ, ବାନ୍ଧିଲା ବେଳେ ଇଆଡ଼େ ସିଆଡ଼େ ରହିଲେ ହବ କି? ନାଇଁ, ଏବେ 2 ଦିନ ପୁରା ହେଲା ବିସର୍ଜନ ସବୁ ମାପିଲି, ଟିକିଲି ସବୁ ହେଲା, ଆସ କାଇଁ କରିବୁ? କହିଲେ ମୁଁ ଶୁଣୁଛି। ଏବେ ଛଅ ଲୋକ କଲେକ୍ସନ୍ ହେଲା, ତାକୁ ଡାକବା ଗଲା, ଆଇଲା ପରେ ଦେଲା ହିଁ କେମିତି ତାକୁ। ବାନ୍ଧିଲେ ସିନା ଆର ଥରେ ନବ ସବୁ ଉଠେଇକିନା। କମି ତମ ସହିତ ସେମାନେ ଗଲେ ବୁଝେ ନାଇଁ ନା? ଗୋରୁ ବାଡ଼ି ଗଲା ନା। ସେମିତି କହିଲେ ହବ କି? ବୁଝେଇବାର ଅଛି ନା ତୁଇ। ସେ ତ ପଳଉଛି ଗୋରୁ ଗୋଟେ ତାକେ। ତମେ ଆଜି ଆଜ୍ଞା ଆସୁଛି, ମିଟିଂ ବସବା ବୋଲି କହିବାର ଅଛି ନା। ମୁଇଁ ଏମିତି ଆସୁଥିବି କି ମୁଇଁ ତମ ସାଇଡ୍, ଆମ ସାଇଡ୍ ତାକୁ ଦେଖେ ଫଟାଫଟ ଆସିବି ବୋଲି ନା ଗୋରୁ ବାଡ଼ି। ଆମେ ସେମିତି ଆସୁଛୁ କି ନାଇଁ? ତମକୁ ବୁନା ବୁଝାସ ତାକେ। ତା କହିଲୁ ସକାଳେ। କାହାର ପଟାଇଲେ ଗୋରୁ ପାଳିବ ନା ତା ଯାଇକି ଆଇଛି ନା ତା। ସେ ଆମର ବଡ଼ ଆଜ୍ଞା ଆସୁଛନ୍ତି, ସିଆଡ଼େ ଯାଇଛନ୍ତି। ମତେ ଏଇଠି କହିଲେ, ଦେଖିଲ ପରା ତମେ। ହଁ, ଦେଖିଲୁ। ସେ ନା ବାନ୍ଧଲେ କେନ୍ତା କରବୁ ଆଜି? ଆମ ମୁଲୁକରେ ଛଅ ଲୋକ ବାନ୍ଧବା ପଡୁଛି। ସବୁ ଲୋକ ବାନ୍ଧଲେ ଆଉ ଡାବୁ ନାଇଁ, ସେ ନା ନାଇଁ। ଏଇଟା ବସିରବାର ଦିନ ଯାକ ଆଜି। ତ କେନ୍ତା କରିବୁ ହେଲେ? ଡାକବା ଗଲା, ଆଇଲାନି, ଦେଖିବୁ ଆରି। ତାର ଯୁଗାଡ଼ ବନା ହେଲା। ଦେଖାଅ ଏଠି। କେନେ ଗଲା, ଡାକ ଗଲା, ଆଇଲା କି ନାଇଁ ନା ସେ? ଆଇବେ ନା କୋନ ତିନି ଜଣ। ଏଦେ ଆଇଲନ୍ତି, କେମିତି ଗେରୁରି ଆଜ୍ଞା ଜାଗା ନାଇଁ କି ନା? ସକାଳ ସକାଳ ଯିବା। କୋନ ସକାଳ ଆଜ୍ଞା କାଇଛି ସକାଳ ଆଜ୍ଞା। କୁଆଡ଼େ ଯାଇଥିଲ ମା? କାମ ଗଲା ଆଜ୍ଞା, ବେଡ଼ା ବାଟ ଯାଇଥିଲି। ମୁଁ ଆସିବି ବୋଲି ଏମାନେ କହିନାହାନ୍ତି କି? ନାଇଁ, କହିଲେ ଯେ, ଏଇଟା ସକାଳ ସକାଳ ଯିବା ନା ଜାଣିଲୁ ଆଜି। ସକାଳ ସକାଳ ଆସିଛି ନାଇଁ, ଦେବୁ। ଏଇଟା ତ କାଜେ ହଉ, ହଉ, ଆସ, ଆସ, ବସ, ବସ, ଆସ। ବସ, ବସ, ବସ। ଯାଅ। ସବୁ ଡାବୁ ଦେ, ସବୁ ଡାବୁ। ସେଟା ଦେଖା ନା, ଡାବୁ ଦିଆ, ଡାବୁ ତୋତେ ବାରା ଏବେ, ଆଜ୍ଞାକେ। ଡାବୁ ତ ନା ଦେଲେ, ଆଜ୍ଞା ନା ଛାଡ଼େ ଆମକେ। ଅଧା ଅଧି ଆମି ଦେଇରଇବୁ ଆଜ୍ଞା, ସବୁ ଟାକା କାଲ ଦେବୁ ଆଲେ। ଏ ଗୁଦରା ଦା କେନେ ଗଲା? ତମେ ଉଠେଇଲା ବେଳେ ମୁଇଁ ଅଧା ଦଉଛି କି? ସେମାନେ ଜବର ନେଲା ଅଛି। ତମେ ପଇସା ପାଇଁ ଆଇଲେ ମୁଇଁ ଅଧା ଦଉଛି କି ତମକୁ? କେନ୍ତା କରବୁ ନାଇଁ ନା, ସେମାନେ 6000 ନେଲା, ତାକୁ ମାଗଲେ ତ ସବୁ ସୁଖିଛି। କେନେ ଗଲା? ଗୁଦରା କେନେ ଗଲା ନା? ଗୁଦରା ପଟାଇ ଦେଲା, ଗଲା, ସେମାନେ ଆଇଲାନି କେନ୍ତା? ଛେଳି ଚରାଇବା ଗଲା ବୋଲତେଲା ନା? ଇ ନାଇଁ, ତାର ପିଲା ତ ମଦୁଆ ରେ, ସକାଳ ସକାଳ ଲାଗା ଲାଗି ତାରଲାଇ, ମୁସୁଲ ତାରଲି ବଡ଼େ ଗଲା। ମଦ ମଦ ଖାଇ ଦେଲେ କେନ୍ତା? ଆର ପିଲା ଦିନକେ ଖାଇଲାନି ନା? ଦିନକେ ଖାଇଛି ଆରେ ଭାଇ। ମାନେ ତାର ସେ ଦେଖଲୁ, ଡୋକରା ଲୋକ ମରି ଯାଇସି ଡୋକରା, କନ୍ୟା ଆନ ବୋଲେ ନା ସୁନଲାନି କାଇଁ ନାଇଁ। ଆମର କଥା ନା, ତାର କଥା ନାଇଁ ଯେ ସେ ଦେଖଲୁସନି, କେ କହିଲେ ସୁନଲାନି, ଆମର ଗାଁକୁ ସେ ଏକ ନମ୍ବର ମଦୁଆ ହେଇଗଲା। ଏକ ନମ୍ବର ମଦୁଆ ହେଇଗଲା। ବଡ଼ ନା, ପାନି ଆଗର ଖୋଜି ଦିଅ ଏ ବାଟେ କୋନ ବାଟେ। ଆମେ କାଇଁ ଖୋଜି ଦେବା ଲୋକ? ତାର ବାବା ବୁଝେଇ ନା ପାରଲା, ଆମେ ବୁଝେଇ, ସେ ଆଇଲାନି କେନ୍ତା ଦେଖି ତ। ଦେଖି ଦେଖ। ଟିକେ ଜାଗା ବାବୁ। ହଉ, ସେ କଥା ସବୁ ଛାଡ଼, ଗପ ସବୁ ଛାଡ଼, ତାକୁ ଡାକି ଆଣ, ଯାଅ, ସେ କୁଆଡ଼େ ଗଲା? ଡାକି ଆଣ। ଯା ନା, ଯା ନା। ଗୋଟେ ଗୋଟେ ଯା, ଦୁଇ ଲୋକ ଯା ନା, ତୁଇ ଯା, ଯା। ଏମିତି ଲୋକମାନେ ଭିଡ଼ା ନାଇଁ ବୋଲି କାନେ କାନେ କହିଲି, ତୁମେ ନା ଶୁଣାସ ନା। ଡୋକରା ଲୋକମାନକେ ଭିଡ଼େଇଛି, ହଁ। ହେଇଛି। ଏ ଡାକି ଆଣ, ଯା। କେନ୍ତା ନା ତ ଡାକବା ପଠେଇଦେଲୁ। ନାଇଁ ନା, କୋନ୍ତି ଗଲା ହେଲେ ଖୋଜି ବୁଲଲି, ନା ଡିସଲା। ତାର ଘରେ ତ ରଇଛି ସେ। ଯା ତୁ ବୁଝୁ। ତୁଇ ତ ଯାଇରେଲୁସ ଆରି କୋନ୍ତି କି, କୋନ୍ତି ବୋତଲ ପୁରି ମାରି ଆଇଲୁସ କି? କୋନ୍ତି ଗନ୍ଧି ସୋ? ଗୁଦରା? ଗୁଦରା? ଆଇଲାସ କି ନା? ଆଇଲୁ। ତୁମି ଡାବୁ ଡୁବା ମାଗି ଦେଇକି ନା କୋନ୍ତି? ଠିକ ରାଇଦେଲୁସ। କାଇଟା ଡାବୁ ବୋଲେ, ଆର ପିଲା କୋନ୍ତି ରେ ଗଲା ନା, ତାକେ ବାବୁ କେଡ଼େ ବେଲା ନା ଆଇଲା, ଜାନୁ ଜାଗା ଜାଗି ଗୋଟେ ସେଇ ପିଲା ବଡ଼ଜାଟି କରିଦେଲାନି ଅ, ତାକେ ଅଲପ ଡାକା, ବଖର କରବାର ଅଛି, କେନ୍ତା କେନ୍ତା। ସେ ତ ବେଶୀ ଖାଇ। ଡାବୁ ଆର ପିଲା ବେଟି ନେଲା ନା, କେନ୍ତା କରଲା, କେନ୍ତା ରଇଛେ, ବଡ଼ଜାଟି କେନ୍ତା ହେଇଗଲା। ସେ ଏକ ନମ୍ବର ମଦୁଆଟା, ତୁଇ ତେ କାଇଁ ଇନ୍ଦା ଦେଖାଇ ଦେଖାଇ ନାଇଁ ନା, ଦି ଭିତରେ ସବାଇ ରେବି, ମୁଇଁ ତେତି ପଚି ରେଲି, ପିଲା ବଡ଼ଜାଟି କରିଦେଲାନି ମକେ। ଏ ଆନ୍ଧ୍ରା ଗ୍ରୁପ ବାନ୍ଧବାର ସବୁ ବୋଲି କି ନାଇଁ, ମୁଇଁ ମିସେ ଜାନି। ଏ ଡାବୁ ଡୁବା କେତେ କାଚେ କି ନାଇଁ? କେତେ କାଚେ, କେତେ ତାର ପିଲା କର ଡାକଲେ ତାକାଇ କି ବୋଲଲିନି। କୋନ୍ତି ଗଲା? ଆଇବାଇ ବୋଲତ ମୁଇଁ ଜାନି ଏକା। ଏ କେଡ଼େ ବେଲେ ବେଟି ଦରି ଉଠି ଗଲାନି, ସେଟା ତ ବଡ଼ଜାଟି ହେଇଗଲାନି। ବଡ଼ଜାଟି ନା, ପିଲା ସାଙ୍ଗେ ନା ପାରି, ନା ହେଲାନି। ଏତେ କହିଲେ କାଇଟା କର ନା ଶୁଣଲାନି। କେନ୍ତା କରବାର, କାଇଟା କରବାର? ବଡ଼ଜାଟି ଏ କରତେ ମକେ। କୁନା ଜାଟିରେ ମାନେ ଏଇଟା ଗୋଟେ। ଏ ଦେଲା ଖାଇ ଦେ। ପିଲା, ଏ ପିଲା। କେନ୍ତି? ରାନ୍ଧଲୁସ କି ନାଇଁ ତ ନା? ରାନ୍ଧା ବଡ଼ା କଥା ପଚାର ନା, ଏବେ ସେ ଗ୍ରୁପ ଲାଗ ଚାଲିବ। ଡାବୁ କେନେ ନେଲୁସ ତ ସେ ସମୟଟା ଡାବୁ? କେନେ ନେଲୁସ? କେନେ ନେଲୁସ କହ ତ? କହ ନା, କେନେ ନେଲୁସ? ମଦ ଖାଇଲି। ମଦ ଖାଇଲି ବୋଲେ ସବୁ ଯାକ ମଦ ଖାଇ ରେବୁସ କି? ତମର ବାବା ଏବେ କେନ୍ତା ହେଇଛି କହ ତ? ଏବେ କେନ୍ତା ଗ୍ରୁପଟା ବାନ୍ଧି। ସେ ବାନ୍ଧସି, ତ କାଇଁ ନଇଲା? ସେ ଦେଲେ ତ ଆମର ଲୋକ ମିଶାଇ କରି ବାନ୍ଧବା। ସବୁ ଛାଡ଼ବାଇ କି ଏବେ? କେନ୍ତା ହେଲୁସନି ନା? ତମର ପିଲା ଗାଲା ନା, ତମର ପିଲା ଗାଲା। ଡାବୁ କାସୁ ଚୋର ବେଠିକି କରି ଦରି ଉଠି ଯାଇସି, ଓପର ଗାଠି କରିଦେଲାନି ମତେ। ଲାଗେ ଯାଇ ଦେଖୁ ନା, ଯୁ, ଯୁ ନା, କାଇଟା କଲେ କୋନ ପଚେ ମୁଇଁ ବୁଝି, ଯୁ, ଯୁ ନା। ନା, ପିଲା ସାଙ୍ଗ କରି ନା, ଯୁ, ଯୁ ନା। ଗାଲେ ଆସି କେହି ସିନା ନାଇଁ। ଓଇ ନା, ବଡ଼ ବିଚାର କରିଦେଲାନି, ଏଇଟା। ଗଲା ସେ କୁଦ୍ରା ବାବୁ, ଆସୁଛି, ଆସୁଛି ବୋଲି କହୁଛ, ଏତେ ଡେରି। ମୁଁ ଆସିକି ଜଗିଥିବି ନା କଣ? ତମେ ମତେ ଜଗିଥିବ ନା, ନା ମୁଁ ତମକୁ ଜଗିବି? ଡାକ, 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 ଜଲଦି ଟିକେ ଡାକ। ଆଇଲେ, ଆଇଲେନି। କୋନ ନା କରୁନି ରାନି, କୋନ ଦିକେ ଦେଖିନି। ପିଲା ଗୋଟେ ଟାଣା, ମୁଇଁ ରାନ୍ଧା ବାଡ଼ା କରବାର କି ପିଲାକେ ଦେଖ। ନମସ୍କାର ଆଜ୍ଞା। ନମସ୍କାର। କେତେବେଳେ ଆଇଲେ ଆଜ୍ଞା? ମୁଁ ତ ସକାଳରୁ ଆସିଛି, ଆମର ବଡ଼ ସାର୍ ସିଆଡ଼େ ଯାଇଛନ୍ତି ମତେ ଛାଡ଼ିକି। କଣ ଇଆଡ଼େ ସିଆଡ଼େ ଯାଇଛ? ବସ, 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 ବସ। ଆଉ ପିଲାର ବିଲକୁଲ ବୁଦ୍ଧି କୋଣ ମାନେ ନାଇଁ, କାଇଁ ନାଇଁ, ଉଲଟାଟି କରିଦେଲା। ସେ କଥା ମୁଁ ବୁଝିବି କି? ସେଟା ତମ ଘର ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ନା। ଡାବୁ ସମାଜଲି ବାନ୍ଧିବି ବୋଲି, ସେ ଡାବୁ ନାଇଁ, ଏବେ କେନ୍ତା କରଲି ସେ? କେନ୍ତା କରବ ନାଇଁ, ତୁଇ କେନ୍ତା କରବି? କେନ୍ତା କରବି? ମତେ କଣ ପାଇଁ ଡାକିଛ? ଦେଖା ନା, ପିଲାର ବୁଦ୍ଧି ଠିକ ନାଇଁ। ସମାଜଲି ନା ଡାବୁ। ବୁଦ୍ଧି ଠିକ ନାଇଁ ବୋଲେ ଆମେ ଜାନୁ କି? ତୁଇ ଗେଞ୍ଜି କରି ଖୋଜି କରି ଆନ ନା, ଆମେ ନା ଜାନୁ। ନହେଲେ ତ 10 ଲୋକଟା ବାନ୍ଧିଲେ ଆଜ୍ଞା ଯାଇଛି, ନହେଲେ ନା ଯାଏ। ଏଇଟା ଆମର ନଅ ଲୋକ ରୁଣ୍ଡା ତୋର। ଆର ଗୋଟେ ସପ୍ତାହ ବାନ୍ଧିବା ଆଜ୍ଞା ନହେଲେ। ଆର ଗୋଟେ ସପ୍ତାହ ନା। ମୁଁ ସେଟା, ମୁଁ ଜାଣିଛି କି? ମତେ ଉପର ଆଡରୁ କେତେ ପ୍ରେସର ଆସୁଛି ମତେ ଜଣା। ସେମିତି କହିଲେ ହବ କି? ମୁଁ ତମକୁ ନାଇଁ, ସେ ସତ କଥା କହେ, ମୁଇଁ ଯୋଉ ଜାଣିଆ। ସେ ଖଇରା ଗାଁଜା ମଞ୍ଜା ବିକିଲେ ନାଇଁ କି? କୋନଟା? ସେଟା। ଓଇ କାଲି, କାଲି ବିକବି ଆଜ୍ଞା। କାଲି କି ନାଇଁ? ମୁଁ ଜଗିଥିବି କି? ମୁଁ ଜଗିକି ବସିଥିବି କି ଏଠି? ଏ, ଧରବୁ କି ନାଇଁ ଗାଁଜା? ତୁଇ ମୋକେ ଦେଇ ରେ ନା, ମୁଇଁ ସେଟା ବାନ୍ଧି ଦେବି ଯେ କାଟ ଦେବୁସ୍ ତୁଇ। କୁକୁଡ଼ା ଦୁଇଟା ପରା ତ ବିକବି ତେନେ, କଲ, କଲ। କାଁ କରବି ତ ଏବେ? ପିଲା ମତେ କୁକୁଡ଼ା ନେଲେ ପେଚି ମିନା ସୁନ୍ଦେ। ହଁ, ସେମିତି ହେଲେ କର, ତମେ ମାଗିକି ମତେ ବାନ୍ଧ। ତମେ ତ କୁକୁଡ଼ା ବିକି ଦବ କି ଗାଈ ବିକି ଦବ କି ଛେଳି ବିକି ଦବ, ତମେ ସେଟା ବୁଝିବ, ହେଲା? ଆଜ୍ଞା, ମୁଇଁ ବୁଝିବି, ସେଟା ମୁଇଁ ବୁଝିବି। ଦେଇ ନା, ସେ ଦେଇ ଦେଇ ନା। ଦେବୁସ୍ କା? ହଁ, ଦେବି। ଯେତେ କାଲ ଦେଇ ରେ ନା, ଓଇ ଆଜ୍ଞା, ହେଲା ତ ବାନ୍ଧି ରେ ବାର, ନା। ନା, ତମର ମିଶେଇ କରିଦେବ ନା। ଏ ଦୁନିଆ ନା। ନା ବାବୁ, ଦରାଉ, ଦରାଉ। ଦିଦି, କାଇଟା, ଏଇଟା ବୁଢ଼ାଟି। ଦୁନିଆ, ହୋ। ଏଇଟା ମୁଇଁ ତ ନା ସରାଇ। ସେଟା ଆମେ କାନେ କାନେ କହିଛି ନା, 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 ବୋଲି କହିଛି। କଲାନି ମକେ। ମୁଇଁ କେତେ ସରାଇ। ନେ ଆଜ୍ଞା, ହେଇ। କଲେକ୍ସନ ହେଲା କି? ସାର୍, ନମସ୍କାର। ସାର୍, ଆସିଲେ ସାର୍? ହଁ ସାର୍, ହେଇଗଲା, ହେଇଗଲା, ଟିକେ ସମୟ ସାର୍, ହଁ। ବହୁତ କଲ କଲ ସାର୍, ବହୁତ ହଇରାଣ, ଟିକେ ରୁହନ୍ତୁ ସାର୍, ପଳେଇବା, ଟିକେ ରୁହନ୍ତୁ ସାର୍। ନାଇଁ, ହେଲା ଆଜ୍ଞା, ହେଲା, ହେଲା। ଯେନ୍ତା ସେନ୍ତା କରି ମେକଅପ୍ କଲୁ ନା, ଆରେ, ନା କଲ ତୁମ ଦିବସ କି? ନେ ଆଜ୍ଞା, ଆମର 10 ଲୋକ ପଇସା ହେଠି। ପଇସା ନେଇ ଦେବେ। ଏ, ଏମିତି ବିଚାର ଲାରି କରିଦିନ ନା ମାଗୁନା ଡାବୁ। ହେଲେ, ଶୁଣ, ଶୁଣ। ଖୋଜି। ଏଥର ଏ ମାସରେ ସମସ୍ତଙ୍କର ହେଇଗଲା। ହଁ, ଆଜ୍ଞା। ଆଉ ଗତ ମାସକୁ 1 ତାରିଖରେ ଆସିବି, ସମସ୍ତେ ଥିବେ। କିଏ ବିଲକୁ ଯାଇଥିବ, କିଏ ଗାଈ ଚରେଇ ଯାଇଥିବ, ମୁଁ ସେ କଥା ଶୁଣିବି ନାହିଁ। ନାଇଁ ଆଜ୍ଞା, ସତ କଥା। ମତେ ଆସନ୍ତା ମାସ 1 ତାରିଖରେ ସମସ୍ତଙ୍କର ଜମା ପଇସା ମତେ ଦରକାର। ଆଜ୍ଞା। ବୁଝିଲେ? ହଁ, ଆଜ୍ଞା। ଆଉ ମତେ ଏଠି ଆସି ବସେଇବେ, ଆପଣ କାହାକୁ ସିଏ ଡାକିବାକୁ ଯିବ, ସିଏ ତାକୁ ଡାକିବାକୁ ଯିବ, ମୁଁ ଏଠି ଜଣେ ବସିଥିବି। ହଁ, ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ନାଇଁ, ସେଟା ଆମର ତ ଭୁଲ, ଆଜ୍ଞା। ଠିକ ଅଛି, ଠିକ ଅଛି। ଏଥର ହେଇଗଲା ଏ ମାସର, ଗତ ମାସ 1 ତାରିଖ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ସମସ୍ତେ ପଇସା ଯୋଗାଡ଼ କରିକି ରଖିଥିବେ। ହଁ, ଆଜ୍ଞା। ହଉ, ଆମ ସାର୍ ପଳେଇ ଆସିଲେ, ମୁଁ ଏବେ ଆସୁଛି। ହଁ, ହଁ। ହେଲା, ଜୁହାର ଆଜ୍ଞା। ଜୁହାର ଆଜ୍ଞା, ଜୁହାର, ଜୁହାର, ଜୁହାର। ଓଇ ନା, ମୁଇଁ ଡାବୁ ସବୁ ସଙ୍ଗଇ ରଇଲି ନା। ତୁଇ ସକାଲେ ତ ତୋର ପିଲା, ବେଡ଼େ, ବେଡ଼େ, ଧରେ, କାଇ କରବି କତ? ଏଇ, ଉଠାଇ ନା, ନା, ଆଗେ ଏଟା ନା ମିଶାବୁ। ହଁ। ଓଗୁଲା ଆପନି ଓଗୁଲା ଆମି ନା ମିଶାବୁ, ମୁଇଁ ଡାବୁ ନା ମିଶେ ପରା। ନା ମିଶାବୁ ବୋଲବୁ ତ ମୋକେ ଯେ। କେନ୍ତା ତ ମିଶାଇବୁ? ଖୋଜି ତ ଘର ଯାକ, ଦୁନିଆ ଯାକ। ହଁ, କେନ୍ତା କରୁ ନା। ତୁଇ ବାବା କେନ୍ତା ବାସ, ଆରେ ଆମକେ। ନା, ନା, ସେଟା ପିଲାର କଥା ଭୁଲ କରା ତ। ପିଲା ଖାଇ ପିଲା। ଖାଲି ତ ନା, ସବୁ ସୁନ୍ଦର ନା, ତୁଇ ତ ଧରେ ନା। ଓଇ ନା, କୋନତରେ କରେ ଦେଖ ବୋଲ, ଦେଖଲେ ତ। ତୁଇ ଦେଖଲେ ସିନା। ମୁଇଁ ଦେଖଲେ କାଇ, ମୋର କଇ ଦେଖଲି ନା? ସେ ଦେଖ, ମନ କର। ତୁଇ ଆର ନା ତୁଇ। ସୁଦେ କୋନ କୋନତରେ ଖୋଜୁ, ଆର କେନ୍ତା କରବି ତୋର ଲେ? ମୁଇଁ ବଡ଼େ ଇନସ୍ତା ହୋଇଗାଲିନି ଦେଖାନି। ରାନ୍ଧା ବାଡ଼ା କରବାର, କୋନତରେ ଦାରୁ ପତର। ଓ, ଜୁଏଲ ନା? ନେକ୍ସଟ ମାସ ସରଲା, ହଁ? ହଁ, ନା, ଲେଟ ନାଇଁ ନି। ଆର ନେକ୍ସଟ ମାସ ଏନ୍ତା ନା କରା ଦେଖା। ହଁ। ନା, ନା, ଲେଟ ନାଇଁ। ଗାଁଜା ବାଜି ରସ। ହଁ, ହଁ, ହଁ। ହଁ, ହଁ। ଭିଡ଼ିଓଟି ଯଦି ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଭଲ ଲାଗୁଛି, ଲାଇକ୍ କର, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କର, କମେଣ୍ଟ କର। ଗ୍ରୁପ୍ ପଇସା ଉଠେଇଲେ କେବେ ବି ଏମିତି କରନ୍ତୁ ନାହିଁ। ସମସ୍ତେ ଜମା କରି ବାନ୍ଧନ୍ତୁ। ଏତିକି କହିକି ମୁଁ ଧନ୍ୟବାଦ। ଭିଡିଓଟା ଲାଇକ୍ କରନ୍ତୁ, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରନ୍ତୁ, କମେଣ୍ଟ କରନ୍ତୁ।